Aro, apin ko kulito. Kampon édung. Kampon édung. Aro, pérog dé, gapén namba aro ko. Gapén to. Do:nyi tadlangka, Po:lo tadlangka, Karsing Kartang, abu ané tadlangka, siné mébo aro tadlangka. Ba:bu no silo pakka 20 pudan nunaka. Do:nyi tadlangka, Po:lo karang, tadlangka siné mébo, tadlangka gulu aro. Are, kuya, apu dobon né kuya. Ida, Takar bukang tadlangka. Tadlangka, tadlangka, Ya:ri Do:mír tadlangka, ida tadlangka. Do:mír, Ya:ri, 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 Édé poro ko tani: tayo lo aro. Apu lo aro kapun tayo lo manya kanya la gubilangka. Komiti okolo sina mai ma. 20 koriya, 22 koriya, do:lung sém. Kangkano pade. Okolo sina nepu papu dan na kangkano pade. Sokkému. Ajila yokku yokku joya pado kangkano pai sina. Jogo sina iba. Mumure tonggu sina. A:jo. Ngamadé, ngamadé. Apa ya, mau kalikto mané? Are puset biku ba. Ngamap. Hei, leko okolo írpu mogela, olo, asol apin ko dupang moma pérog.